Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa fo sinaray no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, i wane hunkuna vidéo, da ni gana dalla-dalla. Hunkuna i ka no i ma cabe araŋ se mate kaŋ cine boro ga te ka YouTube chaîne créer da, inshallah. Inshallah, da ni gana dalla-dalla i wane vidéo, i bay kaŋ YouTube wane feeriyaŋo, inshallah, i bay kaŋ vidéo wane ga a si ban. Amma inshallah, da ni gana i wane Zarma Tech TV boŋ, inshallah, i ga cabe araŋ se, i ga kande araŋ se vidéo YouTube feeriyaŋo boŋ, kala i ma du ka banandi araŋ se, inshallah, moso-moso. Zama i bay kaŋ vidéo folloŋ, da i ne i ma te vidéo folloŋ ga, a ga ku. Amma inshallah, hunkuna i ga sintin no, banda ga i na vidéo fo te, mate kaŋ cine ni ga te ka YouTube chaîne feeri nda. Amma hunkuna i ga sintin araŋ se, za un kala a ma koy day nangu kaŋ Irkoy ne i ga, inshallah. Ok, hari sintina kaŋ ni ga ba ma YouTube chaîne feeri, ifo da ifo no ni ga hin ka bara nda? Hari sintina day ni hima ka koy te ni wane YouTube chaîne se logo. Hari sintina ni hima ka fiza ga guna ma kaŋ ni ga ba ma daŋ ni wane YouTube chaîne din. Hari hinzanta ni hima ka bara nda, hari sintina day kaŋ ni hima ka bara nda bumbo hala i go day kulu kabu ga ci ni hima ka bara nda Google compte. Google compte din nga hinne no ga ni no daama kaŋ ga naŋ ni ma du ni wane YouTube chaîne. Da ni du ni wane Google compte, sohõ mate no ni ga te? Ni ma koy ka ceeci ni wane YouTube chaîne se logo. Da ni du ni wane YouTube chaîne se logo, wo-ne yaŋ kulu da margu jina, hala ba ni ga ne ni ga ni wane YouTube chaîne feeri. Da ni du ni wane YouTube chaîne se logo, wo-din banda, sohõ ni ma ka ni wane Google Chrome ra, ni ma du ni wane selleero boŋ, wala binde wane ordinateur boŋ ya-cine. Ni ma tamtam kaŋ ni du ni wane YouTube chaîne se logo. Ni ma bay mo ni gonda knowledge kaŋ ni ga bay, haya kaŋ ni ga ba ma cawandi. Ni ma fiza ga maayo kaŋ ni ga ba ma daŋ ni wane YouTube chaîne boŋ. Ni ma bay mo kaŋ a gonda haŋ kaŋ ni ga ba ma cawandi ni wane YouTube chaîne boŋ. Boro fooyaŋ ga hã, i ga ne hala to, hala ifo no ay kaŋ si waani hay kulu, hala ifo no ay wo ga cawandi. A'a, hay kulu day kaŋ ni bay kaŋ ni ga waani, ni ma kand'a YouTube boŋ, i ga ta, ni ga hin ka cawandi nda, ni ga hin ka du jama mo kaŋ ga baar'a. Hay kulu day kaŋ ni bay kaŋ ni gonda bayray kaŋ go ni se, to, ma kand'a YouTube boŋ, ni ga du a, insha Allah. Ni ga du mo boroyaŋ kaŋ ga baar'a, boroyaŋ kaŋ se a ga kaanu. Ma si koy goro ma ne ni wo coiffeur koonu, a'a, boroyaŋ go no kaŋ hay kulu no i si cabe YouTube boŋ, kala day coiffure hinne no i ga cabe. Mate kaŋ cine i ga te coiffure wane te, wala boroyaŋ wo teeli yaŋ day no, teeli hinne no i ga borey dondonandi taayaŋ iri wane din mate kaŋ cine i ga te. Boroyaŋ mo photo editing, foto hanseyaŋ, boroyaŋ mo go no vidéo hanseyaŋ, boroyaŋ go no mo kambe goy yaŋ day, selleer hanseyaŋ, boroyaŋ go no mo day kaŋ goy ga ba day goy iri kulu, boroyaŋ mo go no, ni wo lokoliize no. Danga lokoliize fooyaŋ go no kaŋ ngey wo ngey sohõ ya din ga, goy fo no ngey ga ba ngey ma te YouTube boŋ, ifo se no ngey ga bara nda YouTube se? A'a, sintin day, za ni sintin hinne kulu, insha Allah, ni ga di kaŋ ni sintin, ni ga di barmayaŋ ni wane diraw ra. Ifo lokoliize fo no go no, mathématiques no ni ga waani, danga calcul no ni ga waani, ni ga sintin day ni ma borey dondonandi calcul YouTube boŋ, ni ga di kaŋ mo boro boobo yaŋ go no kaŋ ga baar'a, ni ga di i ga ni gana, ni ga du boroyaŋ kaŋ ga ni vidéo, insha Allah. Iri ma si kuukandi araŋ se, hari day kulu kaŋ day, bayray kulu kaŋ ni bay, da a go ni se, da ni kand'a YouTube boŋ, insha Allah, ni ga du borey kaŋ ga baar'a, ni ga du borey kaŋ go ga bayra din dumi ceeci. Ok, masha Allah, iri ma sanno kuukandi araŋ se. Sohõ ni ma furo ni wane Google Chrome ra, iri ma sintin ga cabe araŋ se mate kaŋ cine boro ga te ka YouTube wane chaîne créer da. Hari sintina da ni furo ni wane Google Chrome ra ya-cine. Da a feeri ni se ya-cine mate kaŋ cine ni go ga, ni ga di neewo, da ni mana di YouTube wane wo, ni ga hin ga ka neewo, ni ma hantum YouTube. Ok, youtube.com ya-cine, da ni na hantum ya-cine, ma lancer ya-cine. Za ni lancer ya-cine, da a feeri ni se ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di. youtube.com, da a feeri ni se ya-cine, ni ma furo a ra ya-cine. Sorry. Ay na daabu, ay ga ye banda. Ok, masha Allah, za ni te, ni to ga furo day ni wane Google Chrome ra. Da ni to ga furo Google Chrome ra, ni ma guna neewo nangu kaŋ ni ga di ga daŋ, ni ga di neewo kambo ga, da ni to ga furo a ra cine, ni ga di nangu kaŋ i ga daŋ ni se YouTube. Ma furo YouTube wo ra ya-cine. Za ni to ga furo YouTube wo ra ya-cine, a ga kande ni se mo haray ya-cine. Da a kande ni se mo haray ya-cine, ni ma guna ka di ni wane emailo kaŋ go ni wane selleero boŋ kaŋ ni ga ba ma ni wane chaîno feeri nda. Ni ma tabbatandi kaŋ nga no go ni wane selleero boŋ. Da ni emailey ga ba gumo ni wane selleero ra, sohõ ni ga furo ne ya-cine, da ni furo ne ya-cine, ni ga ka ga suuban email kaŋ ni ga ba ma goy da. Sohõ i wo emailey ga ba, sohõ i wane emailo kaŋ i ga ba i ma goy da, nga ne, Pharmacie Islamique Mubarak Abu Mubarak. Pharmacie Islamique Abu Mubarak. I wane emailo kaŋ i ga ba i ma goy da no. Déjà mo hala ba ni ga ni wane chaîno kaŋ ni ga ba ma créer, ni ma tabbatandi kaŋ ni wane Google konto kaŋ ni koy ga feeri nda, da i ga du no, chaîno maayo kaŋ ni ga ba ma daŋ din ni wane chaîno boŋ, ni ma koy ka ni wane Google konto feeri nda wo-din. Zama nga no ga dogon ni se. Mate kaŋ cine araŋ di wo, i wane Google konto kaŋ i tun i ma feeri se. Chaîno kaŋ i ga ba i ma créer, nga ci Pharmacie Islamique Abu Mubarak. To, ni di wo-ne a mana to ba da i koy i wane chaîno feeri do i ma ye ga kande ka ne i ga maayo barmay, amma wo-ne day no i ga fay da a se, insha Allah. Ni ma suuban mo ma kaŋ si borey dondonandi, boro nda ma kaŋ da ni ci borey se, borey ga hin ka hantum, ni si koy ka ma kuuku hantum kaŋ sinda maana, insha Allah. Ok, masha Allah, sohõ i ga furo ne, mate kaŋ cine araŋ ga di wo-ne konto wo-ne no i ga goy ra, i ga naanu a boŋ ya-cine. Da i naanu a boŋ ya-cine, i tabbatandi kaŋ araŋ ga di nga ne ya ka neewo, a sinda maa hay kulu, hay kulu si a boŋ, i ga ye ka naanu ya-cine. Da i na naanu ya-cine neewo, mate kaŋ cine ni ga di neewo, da ni selleero go français, ni ga di nangu kaŋ i daŋ ni se your channel, ni ga di nangu kaŋ i daŋ ni se your channel wo, ni ga furo a ra ya-cine. Da ni furo a ra ya-cine, sohõ ni ma hin suuru kayna. Your channel, ni ga di nangu kaŋ i daŋ, a ga hin ka daŋ i ga daŋ ni se, neewo da ni di nangu kaŋ i daŋ ni se your channel din, ni ma ka neewo nangu kaŋ ni ga di i se, i ga daŋ ni se create channel. Neewo i ga daŋ ni se créer chaîne. Créer chaîne. Sohõ ni ma furo a ra ya-cine, mate kaŋ cine ni go ga di. Da i daŋ ni se créer chaîne, ni ma furo a ra ya-cine. Da ni furo a ra ya-cine, ni ma hin suuru a ma bisa nda nin. Ok, masha Allah, za ni naana nangu kaŋ i daŋ ni se create channel, ni ga di, même temps i ga te ni se ya-cine, i ga ne ni se ni wane channel wane Promasi Islamic Abu Mubarak. Ni go ga di no subscribe, i sinda subscribe kulu. Sohõ mate no i ga te, i ga ba i ma i wane YouTube wane setting, i ga ba i ma daŋ a se profile picture, insha Allah. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni go ga di a ga cabe ni se ya-ne. Sohõ mate no ni ga te, ni ma ka neewo, ni wane Chrome boŋ ne, beene tomtom ize hinza ma naana ya-cine. Da ni naana ya-cine, ni ma ka neewo nangu kaŋ ni ga di tele alhaalo, nangu kaŋ i ga ne desktop site. Ma dake ya-cine. Za ni na dake a boŋ ya-cine, ni ga di a ga cabe ni se ya-cine, sohõ i ma hin suuru kayna. Za sintina i hima ka dake a boŋ no, i mana dake a boŋ, amma a si te problème kulu, insha Allah. Sohõ i ma ne hala a ma koy jina. Déjà chaîno créer, wo-din za ni to ka naana nangu kaŋ i daŋ ni se create a chaîne, i hin, ni na chaîno créer no. Sohõ ni ma ka a boŋ ya-cine. Da i ka a boŋ ya-cine, ni ga di neewo nangu kaŋ ni ga di i ga daŋ ni se YouTube Studio. Wala ni ma naana nangu kaŋ i daŋ ni se your channel, ma furo a ra ya-cine. Sohõ ma hin suuru hala a ma bisa. Ok, masha Allah, ni ga di ya-cine a ga kande nin ne ya-cine. Za ni furo nangu kaŋ a daŋ ni se your channel din a ga kande nin ne ya-cine. Sohõ mate no ni ga te, i ga ba i ma i wane Ni ma ka neewo nangu kaŋ i ga daŋ ni se customize channel, nangu kaŋ i ga daŋ ni se customize channel, ma naana ya-cine. Mate kaŋ cine ni go ga di wo, da ni naana ya-cine, ni ma hin suuru kayna. Sohõ doole i go ga ka, ma hin suuru kayna. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine wo-din, za ni ka neewo nangu kaŋ i ga daŋ ni se customize channel, ma furo a ra ya-cine. Za ni to ka furo a ra ya-cine, sohõ a ga cabe ni se ya-cine, ni ma ka ni ma naana ne, beene tomtom ize hinza wo, da ni naanu, ni ma ka ni ma ye ka dake neewo, desktop site, tele wo do, ma naana ya-cine, ma hin suuru kayna. Hala a ma passer. Ni ma hin suuru. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni go ga di, a ga cabe ni se, a ga daŋ ni se, "Welcome to YouTube Studio." Ni ma naanu continue. Ok, masha Allah, sohõ i ka no i ma i wane YouTube wo wane chaîno, i ga ba i ma dake a se logo. Déjà iri wo, i na i logo créer. Ne mate kaŋ cine araŋ go ga di neewo, logo no i ga ba, danga ka ci banner image. Neewo. Ni ga ka neewo, nangu kaŋ ni di i ga daŋ ni se neewo, nangu kaŋ i di i ga daŋ ni se upload. Déjà i wane créer, a se no i ne i ma créer araŋ wane, a gisi, sohõ i ga furo a ra ya-cine. I ga koy ka i wane YouTube banner za. Sohõ i ma furo i wane carte mémoire ra ka sambu. Da ni si waani YouTube banner créer yaŋ, ni ga hin ka koy borey kaŋ ga waani i ga ni créer ni se. Sohõ i wo araŋ di i wane YouTube banner ne wane, kaŋ i créer wo, sohõ i ga ni sambu. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ di nga neeya, Promasi Islamic Abu Mubarak, mate kaŋ cine araŋ ga di nga ne ya-cine. So, i ga naana boŋ ya-cine. Za i naana boŋ ya-cine, araŋ ga di kaŋ a goro ya-cine, araŋ ga di kaŋ neewo foota kaaru a boŋ. Sohõ ni ga di foota kaaru a boŋ, za a to ka kaaru a boŋ, neewo ni ma ka ne ma pousser neewo nangu kaŋ ni ga di neewo hantum boogo do kambe, ni ga di hantum view channel, cancel, ma ka neewo jine wano, ni ma naana boŋ gumo. Sohõ wo-din no ga ni gorandi. Ma hin suuru hala a ma koy. Insha Allah, wo-ne yaŋ kulu i ga ka i ga salaŋ araŋ se i boŋ, mate kaŋ cine araŋ ga te ka ni setting. Wo-ne yaŋ wo kaŋ araŋ go ga di, nga ne wo-ne yaŋ kulu. Insha Allah, kaŋ i na vida sintin day, insha Allah, neeyaŋ wo kulu i ga ka i ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka salaŋ i, mate kaŋ cine araŋ ga te ka ni goy. Wo-ne yaŋo kulu, insha Allah. Sohõ i ma di, i wane chaîno, i ga ba i ma furo ka di a. Sohõ i ga furo i wane YouTube ra. Sohõ araŋ di nga ne neewo. Chaîno ne déjà, sohõ chaîno créer. I wane chaîno wane lien ne ya-cine. Sohõ i ga ni copy. I ba i ga ni samba WhatsApp ra, boro kulu kaŋ i ga ba se, i ma di i wane chaîno. Ok, insha Allah, i wane hunkuna vida, ne no i ga ni gaayi. Insha Allah, da i ka suba mo koyne i ga konda jine da Irkoy Taala ni cabe nda baani. I ga cabe araŋ se mate kaŋ cine no hari jarey mo ga te ka ni setting. Insha Allah, playlist, about channel, hay kulu, insha Allah, i ga ni fahamandi mate kaŋ cine i go nda, insha Allah. Ne no i ga ne araŋ se assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Araŋ ma si dinya mo, da hunkuna ga ci ni wane chaîno ra kaayaŋ sintina, da ni mana naani se abonnement, i ma araŋ ga alfaham naani se abonnement. Araŋ ma vidéo day partager wala ɲa ka furo se ne WhatsApp group ra, Facebook ra. Ne no i ga ne araŋ se assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ ga bay, ne no i kay, sohõ i ga ka i ma koy da jina da i wane video, YouTube wane chaîne feeriyaŋo da hara, insha Allah. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine wo din, ni ga ka neewo nangu kaŋ i daŋ ni se customizing channel. Ma furo a ra ya-cine. Da ni furo a ra ya-cine, sohõ ma hin suuru hala a ma feeri. Customizing channel. Sohõ ni ma hin suuru, da a feeri ni se ya-cine, ni ma ka neewo tomtom hinza do, ni ma naanu ya-cine mate kaŋ cine day i te banda ga. Ma naanu ya-cine, da ni naanu ya-cine, sohõ ma hin suuru hala a ma koy. Ma suuru, réseau no gonda problème kayna. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, before i furo neewo branding. So, before i daŋ i wane YouTube wo se logo, hunkuna sohõ banner image neewo, wo kaŋ cine araŋ go ga di wo, nga no i ga daŋ. Da mate kaŋ cine boro ga te ka video daŋ ni wane YouTube chaîne ra, insha Allah, nga no i ga cabe araŋ se. A sintina da ni ka, ni ma tabbatandi mo kaŋ ni wane foota kaŋ ni ga ba ma daŋ ne banner wo, nga mo ni ga ni create ka gisi no, manti da ni ka ni wane ma daŋ a ra no. Ni ga koy no k'a create, da ni si waani, ni ga ne borey ma create ni se, i ga ni size bay, i ga ni wane deedando bay, a wane beero bay, a wane haya kaŋ ga noodin ka ga za, a wane beera kaŋ noodin ga za, zama manti foota kulu kaŋ ni du no ni ga daŋ noodin. Insha Allah, da ni borey kaŋ go ga YouTube goy te, da ni n'i hã, i ga cabe ni se mate kaŋ cine ni ga te k'a create kaŋ ga naŋ ni ma hin k'a upload. To, iri wo déjà i n'i wane create, sohõ i ga ka i ga ni upload. Sohõ i ma furo no ya-cine. Za i to ga furo no ya-cine, a ga feeri i se ya-cine, sohõ i ma furo browse. Sohõ a ga kande iri wane image do, iri wane folder ra ya-cine. Déjà iri wane kaŋ i create nga ne ya-cine, sohõ i ga naanu ya-cine, nga ne. Kande iri banda no. Nga ne wane. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, i to k'a dake a boŋ a nda size fit. A mana kande i se problème kulu. Mate kaŋ cine araŋ go ga di. Za ni to k'a dake, mate kaŋ cine araŋ di neewo. Pharmacie Islamique Abu Mubarak. Limora neeya, kaŋ ni ga du pharmacie ko safari kulu kaŋ ni ga ba kaŋ day islamique wane no. Laabu kulu kaŋ ni go, danga Côte d'Ivoire, Togo, Ghana, Nigeria, da Bénin yaŋ, da Burkina, Niger gunda ra côté kulu kaŋ ni go. Safari yaŋ, kala day da ma furo chaîne ra ka di mate kaŋ cine no safaray go da, wala binde ma contacter da, insha Allah. Sohõ ni ma ka neewo done, ma naanu ya-cine. Da ni to ka naanu ya-cine ni ga di sohõ a goro no ya-din, sohõ ni ma ka neewo, ma naanu publish. Ok, déjà a koy no, sohõ i ga ka ne view channel, i ma guna ga di haya kaŋ i dake mate kaŋ cine a go no. Ya-cine. Ok, mate kaŋ cine araŋ go ga di wo kaŋ i te nga di, araŋ di nga ne neeya. Pharmacie Islamique Abu Mubarak. Limora ne, araŋ di, loga mo ne. Sohõ mate no i ga te? Sohõ i ga cabe mate kaŋ cine araŋ ga te ka video upload. Video dake ni wane YouTube chaîne kaŋ ni create boŋ, a gonda fondo hinka. Amma fonda kaŋ ga boori gumo nga ga ci ma goy da ni wane Google Chrome wo ya-cine. Mate kaŋ cine i ga cabe araŋ se video wane ra, insha Allah. Ok, sohõ i banda wane, sohõ wane ga cindi. Wane mo, ni ga ceeci video kaŋ gonda video din kaŋ ga di kaŋ ga kande abonnement wala subscribe ya-cine. Video ize kayna din kaŋ ga zuru, nga no ni ga ka ga daŋ ne. Da ni ka ne wane bumbo day i ga kande a boŋ araŋ se video musamman, insha Allah. Sohõ day hari hinka kaŋ cindi, sohõ i banda afo. Sohõ i ga koy ga cabe mate kaŋ cine araŋ ga te ka video upload. Mate kaŋ cine araŋ ga te ka video dake araŋ wane YouTube chaîne boŋ, insha Allah. Mate kaŋ cine araŋ ga te ka video dake, da mate kaŋ cine araŋ ga te ka video setting, insha Allah. Sohõ ni ma daŋ desktop site, ma dake wane boŋ. Zama nga no ga ni no daama ni ma video dake mate kaŋ cine ni ga ba, danga ordinateur no ni go ga goy da. Ok. Ni ma suuru hala a ma bisa. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, a ga kande ni se mo haray ya-cine. Ni ma tabbatandi kaŋ neewo ni wane YouTube chaîne kaŋ ni ga ba ma video dake a boŋ, ni ma tabbatandi kaŋ a wane nga no ga ba mo ya-cine. Sohõ ni ma ka neewo nangu kaŋ ni go ga di beene. Video camera alhaalo kaŋ ni go ga di, ma naanu ya-cine. Za ni naanu ya-cine, a ga cabe ni se option ya-cine ihinko ne. Ni wo boro taji no kaŋ chaîne mana bay, ni ga ne a ga cabe ni se wane ihinko day no a ga cabe, go to live and upload video. Sohõ ni ma ka upload video. Insha Allah, i ga cabe araŋ se hari yaŋ go no kaŋ da ni ga ba ma video daŋ ni wane chaîne, YouTube chaîne boŋ, hari yaŋ go no kaŋ i ga fahamandi araŋ, insha Allah. Ok, masha Allah, da a kande ni ya-cine, ni ma ka ni ma select file. Ni select file, a ga kande ni wane memory card ra, ya-cine ni wane folder, nangu kaŋ ni wane video go. Sohõ iri wo video wane no i ga ba i ma dake, nga ne ne. Ni ma naanu ya-cine. Da ni naanu ya-cine, ni ma select. Za ni select ya-cine. Ok, masha Allah, za ni select ya-cine, a ga kande ni se mo haray hinka ya-din, nangu kaŋ ni ga di a ga daŋ ni se title. Title wo ma daŋ ni wane video, haŋ kaŋ ba wo ga salaŋ da ni wane video maayo. So iri wo déjà iri fay da ya-cine, iri sinda ma kay ga dake a boŋ. Ne mo description. A ga ne wo mate kaŋ cine wo di ganda description ka ci ni wane video ifo boŋ no a go ga salaŋ, ni ga kande laabaari kayna boŋ kaŋ ni wane video kaŋ ni upload din haya kaŋ boŋ a go ga salaŋ ya-cine, ni ga ka ni gana hantum ya-cine. So iri wo alal misali iri ga ka iri ga hantum. Iri ma daŋ Ay, nga bumbo i ma fay da ya-cine, zama i mana soola se description kaŋ boŋ, haŋ kaŋ boŋ i ga hayo. Ok, to, ne mo koyne, ne mo araŋ ga di ne upload thumbnail, ne mo ni ga kande image kaŋ ga borey laakaley candi, i ma ni wane video guna, nga ga ci ne wo. Nga bumbo kulu kala da ni koy ka create ni wane daban ga ni ma kand'a ya-din ka daŋ ne, i kulu i ga salaŋ araŋ se, inshallah, i ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te. Da araŋ go ga i gana i wane YouTube boŋ, inshallah. Da ni no gudumo, araŋ video guna gumo, araŋ video like, inshallah, i ga kande wane yaŋ kulu. I ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ga goy day. Ne mo kaŋ ni go ga di playlist. Playlist, nga ga ci sohõ ni ga ka ga create ni wane video kulu kaŋ ga salaŋ danga video kaŋ ni ga te kaŋ i kulu hari folloŋ boŋ no i ga salaŋ. Danga da ni wo safari talli koy no, wane estomac safaray koonu, ni ga ni te playlist, ni ga ni te nangu folloŋ. Wane mo infection safaray koonu, ni ga ni te list folloŋ. Wane mo bondoori safaray no koonu, ni ga ni te list folloŋ. Danga da mate kaŋ cine ba faadi koy, da ni di faadi koy, a ma ni saafunay daŋ ne haray waani, a ma oomay daŋ ne, a ma jiyay daŋ, a ma kwaayay daŋ ne haray, a ma taamay daŋ ne haray, a ma mudunay daŋ ne haray, biskiyay go ne haray, bonboŋey go ne haray, haya day ya-din cine day, inshallah. Donc, ga ci playlist. Ni ga ni kulu daŋ waani waani, ma si di day daŋ care ra. Playlist din ga ni gaasinay ni borey furo, video kaŋ bora te a laami, waŋ kaŋ dumi bora te a laami. Da waani waani, da manti sabay no ni daŋ Facebook no, boro fo ni ga Facebook video kulu kaŋ ni te, i ga ni daŋ no-din haray waani. Wala binde, hari day kulu day kaŋ ay ga me hala sohõ araŋ ma faham day, iri si ba video a ma ku gumo se. Sohõ ni ga ka ni ga playlist wane boŋ ya-cine, playlist. Sohõ iri ban da wo-din. Sohõ ne mo koyne da ni ka ne wo, ni ga di ga daŋ, "Yes, it is made for kids." Sohõ ni ma si cocher wane boŋ, ni ma ka ne wo nangu kaŋ a daŋ, "No, it is not made for kids." Sohõ ni ma dake a boŋ ya-cine. Da ni dake a boŋ ya-din, ni no ga cabe kaŋ ba zanka kayna no ni wane video i san ka boro fooyaŋ se danga. Da ni dake wane, "Yes, it is for kids." To, i san dake borey kaŋ dottijey no si hin ka di a ni wane YouTube boŋ ba i research si di ni wane video. Zama ni ne zanka kayna se no. Ne mo ni daŋ, "No, it is not made for kids." Ya-din ga manti zanka yaŋ video no ya-cine. Ni ma dake a boŋ, wo-din ga no a ga hin ka publier ka bora kulu ma haŋ ka di, inshallah. To, waati kaŋ cine ni ga di ne wo, ni wane video go ga laasaabu hala a ma, hala kaasa mana ban. A mana konte ka ban jina ne wo nangu kaŋ a go ga upload no. Ok, masha Allah, video no sohõ ni ma ka ne wo, nangu kaŋ ni ga di next, ni ma naŋ ne ya-cine. Ni naŋ ne ya-cine ne mo a ga cabe ni se import from video add, ne wo kulu après da iri ka iri ga salaŋ araŋ se a boŋ. Sohõ ni ma ka ni ma lancer ne wo mo. Sohõ da ni lancer ne wo. Ay ma zoom. Mate kaŋ cine araŋ go ga di nga ne ya-cine no a ga cabe araŋ se. Ne sintina title, nga ga ci ni wane video wane title, a wane description da wane kaŋ i setting. Ne mo ni wane video element, video element no i ga ne ne se. Nga ga ci wane yaŋ wo. I ga daŋ video kaŋ da ni go ga bora video guna, video ma ni bana yaŋ din. Ni ga di video fooyaŋ ga fatta kambe kambey din ga, nga ga ci ne wane setting. Ne mo check, hala video gonda copyright, hala video ni boŋ wane no wala manti ni boŋ wane no, nga no a ga cabe ni se ne wo. To, da ni ka ne mo, sohõ ni ban da, sohõ ni ga ba ma saving ne wo. Ne wo ni ga di, da ni di ne wo ya-cine a ga cabe ni se checking, ni ga di ne wo "checking complete, no issue found." Sohõ ni ma ka ne wo, ni ma naŋ ni saving. So, sorry, ne wo a ga ka ne wo a ga ni hã option ne, da ni ka ne bananta boŋ, a ga ni hã ne wo sintina, "Make your video public, unlisted or private." So ne wo a go ga ni hã ni ga ba ni wane video a ma publier bora kulu do. So da ni go ga private no, da ni ga ba no, "Only you and people who choose can watch your video." Ne wo ni ga fiza ga borey kaŋ hinne ga ba ne da video no kaŋ ni ga te ni si ba jama ma di a. Ni ga ka ne wo, ni ga cocher ne wo ya-cine. Da video mo no kaŋ ni ga ba boro kulu ma di a. Ne wo, "Unlisted, any with the video link can watch your video." Ne mo ihinkanta do ne wo kaŋ araŋ go ga di. Boro kaŋ hinne ni video ni ya tuta se, nga hinne no ga du ni video. Yaadin ga haŋ kaŋ ay ga ba ay ma araŋ fahamandi ne wo ga ci, waati kulu kaŋ cine ni ga ba ma video upload, ni ma tabbatandi kaŋ ni ka ne wo ganda wano do, a boŋ no ni ga cocher ya-cine. Da video lokaco kaŋ cine ni ga ba ma samba din, ni di lokaco mana to, nga ga ci schedule. Ni ga hin ga ka ne wo ga choisir schedule. Ne wo mate kaŋ cine araŋ go ga di. Ni ga ka ne ni ma heure daŋ kaŋ ni ga ba, ne ni ga di heure. Ma daŋ dato kaŋ boŋ ni ga ba vida, ba ni si beene, ba ni sinda connection. Da ni set, da ni upload, ni ga di schedule wo ga goy ya-cine. So iri wo, iri si ga ba iri ma samba schedule. Wo-din ma ga iri si goy da schedule. Nga ne ne. So iri wo, iri na ka wo-din boŋ, ne wo no boŋ no iri ka iri ma daŋ public. So da ni daŋ public, ni ma ka ne haray, ni ga di ni wane kambe ŋwaaro haray hantum boŋ fo, ma naanu ya-cine. Za ni naanu ya-cine, so ni video a go ga koy no, a ga koy public. So ma hin suuru, neewo da araŋ go ga di a go ga koy no. Ma hin suuru. A mana koy jina ka ban. It is network problem maybe. Ok, masha Allah, araŋ di mate kaŋ cine no i ga samba nda a wanka yadda. Araŋ ga doole kala da i koy ka i wane chaîno verify. Da i na verify hinne no i ga yadda i ma video samba a ra. To, insha Allah, sohõ i ga cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka verify video ra, za do kaŋ a kande i se problème wane. Araŋ ga doole kala da i koy ka chaîno verify. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni ga te, da ni ka neewo nangu kaŋ cine ni go ga di, so ni ga furo neewo. Da ni furo neewo, ni wane, so ni ma ka YouTube Studio. Ni furo a ra ya-cine. Da ni furo a ra ya-cine, ni ma hin suuru kayna. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine ni go ga di, sohõ ni ma guna neewo. Ni guna neewo, hala ganda neewo nankaŋ ni ga di. Sohõ ni ma ka neewo, nankaŋ ni ga di dollar sign wo, wo-ne ma naanu a boŋ ya-cine. Da ni naanu a boŋ ya-cine, ni guna ka di hala ni wane chaîno ni go ga di neewo. A si, i mana ni verify. Sohõ mate no ni ga te? Ni ga ka neewo, kaŋ ni go ga di clé wo. Ma guna mo neewo dollar sign. Sohõ ni ma ka neewo nangu kaŋ ni di clé izo go ya-cine, ma naanu ya-cine. Kaŋ cine wo ga di neewo no, nga ne nangu kaŋ i daŋ ni se, "We'll send you email when we enable to apply." Neewo mate kaŋ cine wo ga di, so, neewo kaŋ i tike wo, araŋ ga di kaŋ i na naanu. A ka, a verify no a din, so i ma koy ka ese a se. Ne mo two step verification code no. Wane wo kaŋ araŋ go ga di. Nga no ga ni wane Google konto habo ni se. Kaŋ cine araŋ di neewo, so, a hayo no, so i ga ka. Wo kaŋ i video envoyer araŋ ma di sohõ a ga koy, inshallah. Nga ne neewo. Araŋ di, a koy no. Sohõ mate ni ga te, ni ga liyaŋo copier hinne no ya-cine. Ma partager ni wane WhatsApp groupey ra ni ga ba, wala binde nangu kulu day kaŋ i go. Alal misal, mate kaŋ cine wo-din WhatsApp group ne neewo. Sohõ i ga ba i ma envoyer boro fooyaŋ se. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di kaŋ i na copier, so boro kaŋ se no i ga ba i ma samba ya-cine, i ga kay i ga naanu. Da i naanu mo ya-cine, i ma envoyer a se ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Vida wane liyaŋo ya-cine, i ma naanu a se a koy. So, za bora to ga di a hinne, a ga naanu hinne ya-cine. A naŋ mate a ga kande bora nga wane YouTube wo ra ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di. Kaŋ cine araŋ go ga di nga ne video ne ya kaŋ i envoyer. To, inshallah, mate kaŋ cine araŋ ga te ka da ni verify ka ban, araŋ na hay kulu te, mate kaŋ cine araŋ ga te kaŋ te no. I go araŋ ga alfarma, da araŋ ga ba i ma kande araŋ se mate kaŋ cine goy jarey mo, araŋ ma vida support, araŋ ma vida guna dalla dalla kala a ma to, araŋ ma si problème kulu a ra. Araŋ ma vida partager wane ɲa fo sinay se, ngey mo ma du ka nafa nd'a. Araŋ ma si ɲa mo koyne, araŋ ma kambe no-din naanu i se. Araŋ wane kambe no-din naanu, nga no ga cabe kaŋ araŋ ga ba i ma kande araŋ se vida kaŋ hino i ga ye kande kaŋ ga dabu ne ga. Zama da i di mate kaŋ cine araŋ na vida no guduma, araŋ ga ba no vida guna ga, wo-din no i ga mo no ga i ma kande araŋ se. Ka continuer araŋ se koy jine, inshallah. Day no i ga ne araŋ se, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.